Siulu' kaboro' lan Puang Yesu. Sende sia parannu, ke sitammu suleki' lan pa'nannungan diona kadanNa Puang Matua umpama'tanna penaa, ullendu'i channel YouTube YKB Bahasa Toraja. Iatu kadanNa Puang Matua la tarangi sia la tabasa lan attu iate diala lan mai Yesaya passala' 30 angka 19 sae lako 26. Apa dolo dio mai to maikomi ta massambayang. Unnandokan kamatotoran sia kakinaan mati olo mala'bi'mi, o Puang Matua, ke la urangikanni kadammi, sia pamaserokanni la urangi belanna kami te to madosakanni. Kianga' tu diona pa'patudunna Puang ki Puang Penaa Masallo', lan te umbasai sia urangi kadammi. Ullendu'i Puang ki Puang Yesu ki massambayang mati olo mala'bi'mi, Ambe'ki dao suruga. Amin. Manassa ia la ungkamaseikomi, ke narangi tu peongli'mi. Ia narangi manassa napebalikomi. Passala' 30 angka 19 pa'basanta, nadipakondi nakua, tang leluk tu pa'tunduanna Puang Matua. Tang leluk tu pa'tunduanna Puang Matua. Siulu' kaboro' lan Puang Yesu Kristus. Iatu kita ma'rupa tau, den bang attu anta tang maupu', sia tang pa'bela untingngayoi tu diona misa' kara-kara ba'tu a'gan katuoanta. Attu iato ma'din bang disanga to kumua natampemoki', sia tang naperangimoki' Puang Matua, ba'tu tang narangimo tu sarrota. Apa sitongan-tonganna tolino ri tu mukkun bang untoyangan kalena dio mai olona Puang Matua, belanna ussattuan bang kalena tu tolino, sia nenne' maparri'pi tang umpogau' misa' kakinaan. Siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang Yesu Kristus. Den misa' kada mapato mukkun bang dirangi sia dipokada to kumua, ora et labora. Battuananna birisan massambayang sia birisan mengkarang. Inang pada la dipogau' tu da'dua a'gan iato. Massambayangki' sia meongli'ki' lako Puang Matua. Apa tang mekabo'yo dukaki' tu la mengkarang lan te katuoan iate. Iake la mengkarang manna tu la tapogau' anta toyang dio mai Puang Matua, manassa kumua to malamma sia to tang pakulleki'. Pekutana lan mai pa'basanta attu iate to kumua matumba ri. Anna iatu to Israel butung-butung to kumua natampemo Puang. Pebalinna belanna iatu attu iato sanggang sia nataloi to ma'tondok senga' tu to Israel. Ma'apa ri anna susito? Belanna iatu to Israel umbali-bali bang sia umboko'imo Puang Matua, anna male undaka' pa'tunduan dio mai padanna torro tolino lako to ma'tondok Mesir. Apa iake sule tu'tun mengkaola sia meongli' lako Puang Matua tu to Israel, manassa kumua la napebali Puang tu peongli'na, ondongpi anna lempan pa'passakkena Puang Matua lako kalena. Siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang Yesu. Iake lan katuoanta to temo te sia lan attu la dipatulako, den anta olai tu diona magasanna katuoan. Da'mo anta sangai kumua natampemiki' Puang Matua. Tang narangi, tang naperangimiki' Puang Matua, sia tang naporaimiki' Puang Matua, sangadinna maikomi anta tontong unnannungi te kadanNa Puang Matua, anta patonganni kumua, inang la naperangi Puang Matua sia napebali Puang Matua tu sarrota sia peongli'ta rampo lako kalena. Amin. Ta massambayang. Ada'ikanni, o Puang, ullendu'i kadammi totemo, umpamadiongan penaangki mengkaola mati olo mala'bi'mi, meongli' sia metamba lan mintu' sulapa' katuoangki. Pamatoto'kan ullendu'i Puang Penaa Masallo', angki kinaa meongli', o Puang. Passambayangki iate rannungki sia kurrean sumanga'ki iate kiparampo mati olo mala'bi'mi lan sanganNa Puang Yesu. Amin. Rampo inde to tu kadanNa Puang Matua, tarangi sia tabasa lan attu iate. Tontong bangki rannuan kumua tang mekabo'yoki' sola nasang la unsubscribei sia umba'gi te kadanNa Puang Matua lako sang mane sang baineta, kurre sumanga' Puang Matua tontong umpassakkekomi.